Khihni isa Shamator town yo, Shamator town council yo gari alung ala, ha gari ha ching anü isa yo khadide town ching khadide bahbe ha chingnü hanü bahbuh mahne alung ala trip khülim pang ju ke mübangkhi bahbah, ju sa trip khülim pang ju ke bangkhibo bahbah, ju hode town müsüh mürade alapü gari alung ala. Isa alalanü nihbe town, nihbe surrounding ching alalanü müsüh mürade alapü, isanü a gari akhi ki tsülah khide mihtsürü amütsü, amütsürü ike ha ching ride yapshihbah, town khülang ki amükümbah sha dünjibah jumonü kümkang de.